अरविंद, कितना की ले आयो ये गाड़ी तू? अच्छा, या गाड़ी, या पूरा 1,60,000 की लेकर आयो, वो भी नगद देके। अरे, तम तो सब ये नी, गाड़ी की बात छोड़ो, महाकुंभ का मेला में कौन कौन चल रहे हो घूमने? 500 रुपया एक आदमी का लगेगा। कई 500 रुपया और एक आदमी का, वो भी महाकुंभ का मेला में घूमने का? अरे, क्यों मजाक कर रियो यार तू? अरे, मजाक नी कर रियो, सही बात कर रियो। तम तो सब ये नी, 500-500 रुपया दो, सबके घुमा दूँ महाकुंभ का मेला में, प्रयागराज वाला। अरे विशाल यार, क्यों मजाक करे यार, 500 रुपया में एक आदमी की टिकट भी नी आए। हाँ, और तू कुंभ का मेला में घुमाने की बात करे, असो हो ही नी सके। हाँ, हाँ, ऐसा हो नी सके। हाँ, हाँ। अरे, ऐसो हो नी सके ना, ऐसो होएगो, तम तो 500-500 रुपया दो, मैं घुमा के लम्मा तमारे, मारे पे विश्वास नी है कई? अच्छा। चल ठीक है, थारा पे भरोसा तो नी है, पर तू 500 रुपया में कुंभ का मेला में घुमाने की बात कर रियो नी, थारा पे विश्वास कर लां। लो चलो, सब 500-500 रुपया दे दो के, पर सुन ले, अगर 500 रुपया से 1 रुपया ऊपर लगो नी तो हम नी देंगा, सब पैसा तू ही मिलाजे। हाँ, हम 1 रुपया भी नी दांगा। हाँ, थारे मिलाने सब। थारे मिलाना है। अरे हाँ, हाँ, 1 रुपया भी ऊपर मत मिलाजो, तम तो 500-500 रुपया दो, सब मैं संभाल लूंगा। हाँ, तो फिर ठीक है, सबसे पहले थारे मैं ही दूँ 500 रुपया। सुनो रे, अपन कुंभ का मेला में घूमने चलेगा नी, तो वैसे भी एक जना का 5-5 हजार रुपया लगेगा, और ये अपने 500 रुपया में घुमाने की बात कर रियो, तो एके दे रहे 500 रुपया, लाओ दो 500-500 रुपया। हाँ, ये ले लो। हमारा 500 रुपया। ये ले भैया, म्हारे 500। ये म्हारा 500। चलो ठीक है, तम चार ही का 500-500 रुपया हो ग्या म्हाँ कने। अरे विशाल, अबे हमने सबने थारे 500-500 रुपया दे दिया नी, अब तू या तो बता, हम सबके घुमाने कद ले चले कुंभ का मेला में? अरे तम तो चार ही नी, 2 घंटा बाद यहीं मिलो, घुमाने ले चलूंगा यहीं से, ठीक है? हाँ, ठीक है, ठीक है। आओ, चलो, चलो। तो चलो भैया, बैठो। कब तक आएगा यार ये? आ ग्या, आ ग्या, आ ग्या। चलां घूमने? हाँ, हाँ, चलां, चलां। सुनो, तमे महाकुंभ को मेलो घूमनो थो नी? हाँ। चलो, एक एक हाथ पकड़ लो। पर तू कर कई रियो विशाल यार यो? अरे, हाथ तो पकड़ लो। हाँ, चलो, पकड़ो, पकड़ो। चलो, आओ, म्हारी गेले। कई कर रियो यार यो? लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? बस, तो सुनो, मैंने तमारे महाकुंभ को मेलो घुमा दियो अबे। अरे विशाल, यो कई मजाक कर रियो यार तू? अरे, मैं मजाक नी कर रियो, मैं सही कई रियो, मैंने तमारे महाकुंभ का मेला में घुमा तो दिया, तम कई सोचा तमे वहाँ घुमा के लम्मा? 500-500 रुपया में यहीं घुमा सकूं, जाओ घरे। अरे बाप रे, इने विशाल ने तो अपने 500-500 रुपया को चूनो लगा दियो और कई के महाकुंभ का मेला में घुमा के लम्मा। आज के बाद इने विशाल को भरोसो नी करेंगा। आखिरी में अरविंद, भरोसा की भैंस पाड़ो ही ब्याने है। हाँ यार, तम सही कई रियो, सही कई रियो।